چیک کریسی اندر کوئی کیڑا تے نہیں۔ تساں کول بڑا۔ اے کیڑا نکا ہی ہونا، کیہ آخسی اے، پر کیڑا کیڑا ہی ہونا، نکا ہویا یا بڑا ہویا۔ خود وی خوش رہو، دوسرے کو وی خوش رکھو۔ زندگی چند دن کے مہمان آں اساں تے۔ زمین دوز ٹینکی۔ جتنی اے وچ ہے نا، اتنی اے باہر وی ہے۔ باقی اس نا پانی سو تکو اے۔ اوئے ہوئے، برف بنتا ہویا ہے۔ باقی منہ ماڑا سا دھوئی کنا، پر منہ نا رہنی کوئی پتہ نہیں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ اک وار فیر حاضر ہاں، اج اک نئی ویڈیو کہن تے، اک نیا گراں کہن تے۔ اج اساں موجود ہاں جی میرا مٹور نے علاقے چ۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنا ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر۔ اے گھر اگر تساں تکو اے ماشاءاللہ، اس نی ڈیزائننگ جیہڑی ہے جی بہت ہی خوبصورت ہے اور اک ڈفرنٹ اس نا اک سٹائل ہے۔ اس پر تساں رنگ شنگ تکنے ہوسو اے، اجے خالی سفیدی ہوئی اے، فل تیار مکان نہیں ہویا۔ باقی اس مکان نے جیہڑے رہنے والے نے جی، او یو کے مقیم ہے، فی الحال اے مکان بند اے۔ تے میرا مٹور تساں کی دسیا کہ اے گراں آ، تے میرا مٹور نا جیہڑا علاقہ ہے نا جی، ادھا ڈیم سوں متاثر اے۔ ادھر تساں تکنے ہوسو اے، اس توں بن جا تساں کی علاقہ نظر آئی رہیا، اے حصہ جیہڑا ڈیم نے اندر وچ اچھنا۔ تے باقی اے جا علاقہ ہے نا، گاؤں سے جا نظر آئی رہیا، اے ڈیم سوں باہر ہے۔ یعنی کہ اج اساں چیک کراساں جی فل دیسی ماحول۔ اساں جا گراں نظر آ جاسی جی، او انشاءاللہ تساں کی فل پرانا گراں نظر آسی اور دیسی ماحول تساں کی نظر آسی۔ بیک سائیڈ تساں کی نظر وی آئی رہی ہوسی، تساں کی کوئی یو کے آلا ماحول نظر نہیں آئی رہیا۔ گھر جے تساں کی نظر آئی رہے نا، فل پرانے نظر آئی رہے جی۔ تے باقی ہن اساں جلنے آں جی اور چیک کرانے آں میرا مٹور نا علاقہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھی تے اج نا ولاگ شروع کرنے آں جی۔ اے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کوٹھی، اور جی کوٹھی ہے نا جی، کتنی منزلہ ہے جی؟ اے کوٹھی دو منزلی ہے، چودھری ذوالفقار عرف بھٹو۔ اے اس نا مکان ڈبل سٹوری اے، تے آپو بھائی یو کے چ ہونے۔ یو کے چلے گئے؟ یو کے چلے گئے۔ مکان تکنے سامنے آئی گئے پھر؟ مکان آئے کوئی 4 ہفتے رہے تے مڑی گئے اٹھی۔ اچھا، چلے گئے۔ چلے گئے۔ تے باقی اساں ادھروں ادھر پھرنے آں تے اگے جلنے آں جی۔ او پار تساں کی نظر آئی رہے ہوسن گھر۔ اے گھر ڈیم سوں باہر ہے؟ اے ڈیم سوں باہر نے جی۔ مطلب کہ کوئی ڈیم جا لگنا نا، او اس سائیڈ لگنا، اے جیہڑا جی سفیدی دسنی اے نا۔ اے سفیدی، اے جا گھر جا نظر آئی۔ گھر اس نا سفیدی آلا۔ ٹھیک ہے۔ اس چ ہی ہے نا، اے وچ اچھنا۔ اے وچ اچھنا، باقی باہر ہے سارا۔ باقی سارا باہر ہے۔ ماشاءاللہ، تساں اگر تکو اے تاں تساں کی نظر آئی رہی ہوسی اے ہر طرف ہریالی، سبزہ نظر آئی رہی ہوسی اے۔ سبزہ۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ تے نال ہی اگے اساں پرانا گھر وی دسنے آں، نال ہی جڑیا وا۔ اس نے نال جڑیا وا؟ او وی جنے سارے یو کے چ، مکان اس لے حاضر سروس نے اتھے۔ ٹھیک ہے۔ تے اے اتھے ہی پیا جس نے وچ بوٹی جمی وی۔ پیا وا؟ ہاں، اتھے ہی پیا ہونا جی، اے تکو۔ اس کوٹھی سوں اساں اگے آئے آں جی، تے تساں نظر اچھنا ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی پرانا گھر۔ اے گھر جیہڑا ہے نا جی، اس ویلے ڈیمیج ہے، خراب ہویا ہویا ہے، ختم ہویا ہویا۔ تے باقی اتھے اساں مور نظر آیا سا، مور اس ویلے نیچے چلا گیا۔ تے باقی اپر تساں تکو اے، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی روشن دان۔ روشن دان نی اگر ڈیزائننگ تکو اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اتھے اگر آئی جاسو جی، اے تساں تکو جی، تساں نظر آئی رہیا ہوسی اے گیٹ۔ اے جیہڑا گیٹ ہے نا جی، لوہے نا۔ تے باقی اپر تساں تکنے ہوسو دیسی ماحول ہے، دیسی ماحول نیاں لائٹاں سو چیک کریسو، پچھے تساں کی چھاوڑا نظر آئی رہیا ہوسی، اگے باقی تساں تکو اے، ہولڈر وغیرہ نظر آئی رہیا ہوسی جی۔ اتھی اگر اگے اچھو اے، تے اے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی جی پرانی یاداں والا پیپل، پیپل اس ویلے کٹیا ہویا، اندروں ہویا ہویا بھوگا۔ اتھی اگر اگے اچھو اے، تے اے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن دیسی پوڑیاں۔ تے اے تساں چیک کرو، اے پوڑیاں تساں نظر آئی رہیاں ہوسن، انہاں پوڑیاں چڑھی نا اس ویلے اپر جانے ہونے سن۔ اور مکاناں شکاناں بہنے ہونے سن، چاہ شاہ پینے ہونے سن۔ ادھر تساں ادھر اگے اچھو اے، تے تساں اک ہور کمرہ نظر اچھنا ہوسی۔ اے کمرہ جیہڑا ہے نا، اے کھلیا ہویا، تے فی الحال اس وچ مال ڈنگر ہی بدھے جانے۔ اور اس ویلے مالک گئے پھرنے ترنے سا۔ باقی اے حصہ اگر تساں تکو اے، اے حصہ اس مکان سوں الگ بعد ای بنایا گیا۔ باقی او پار تساں نظر اچھنی ہوسی اس پوری حویلی نا صحن، جس وچ بوٹے شوٹے لگے ہونے سن، سریاں، توتاں نے، تے جس نیاں چھاماں چ دیہاڑی بہنے ہونے سن، کھانا شانا کھانے ہونے سن، لسیاں شسیاں پینے ہونے سن۔ تے باقی ہن او دروازہ لگا اے، اتھی اساں باہر نکلساں تے اساں گرائیں جلساں۔ اساں پرانے مکاناں سوں پھرے آں جی ادھر، تے ادھر گلی چ کھوتی سی، اساں کی کھوتی لگا ڈر، اساں اس گلی چ گئے کونی، تے اساں سوچیا کیاں نہ اساں اس راہ جلاں اور بیک سائیڈ سوں پھری تے تساں کی بیک گراؤنڈ ویو چیک کراں۔ اے تساں چیک کرو، تساں نظر آئی رہیا ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت حویلی، اور اس نے نال ہی اگے جاؤ تاں تساں اے نظر آئی رہیا ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سادہ مکان، پرانے دور نا مکان نظر آئی رہیا ہوسی۔ اور اس نے احاطے وی اگر تساں تکو اے تاں تساں کی نظر آئی رہے ہوسن، کس نے بوٹے جی؟ بوٹے مروداں نے، مالٹیاں نے، لوکاٹاں نے، سارے مکس نے جی۔ سارے مکس جی، پھلاں نے بوٹے۔ تے اتھے اے جیہڑے لگے ہوئے نا مالٹے، پہلے ہی کھائی رہے، اساں نے نہ، نہ، اے پہلے۔ مالٹے خالی ہوئی گئے، کھانے نے جنے ماشاءاللہ 13، 14 نے۔ اتھے کھانے آلے بندے زیادہ، تے انہاں پہلے ہی فارغ کری گئے سارے سلیکشن۔ ساڑے نصیباں چ ککھ۔ ساڑے نصیباں چ ککھ وی نہیں ہے اس ویلے۔ اساں ویہلے جلے ہن۔ ویہلے جلے آں، کھادیاں پیتیاں بغیر۔ باقی اے تساں تکو جی تساں نظر آئی رہے سن، فارم ہے جی؟ اے پرانا فارم ہونا سی چوزیاں نا۔ چوزیاں نا، او پار وی فارم سی؟ او وی فارم نے دوئے اتھے۔ تے او اس نے وچ؟ اس نے وچ ہن اس نے ککھ وی نہیں، کی کری تے ترے۔ او وچ کوئی چٹا سا ہی نظر اچھنا آ۔ او جیہڑا چٹا سی، او کمرے سے دو بنتے، ٹہی پے نے ہن۔ باقی او پار تساں کی گھر نظر آئی رہے ہوسن، اے محلے نویں بنتے۔ اے وی ڈیم پہلے انہاں نے متاثرہ لوک نے جی، انہاں نے ڈیم نا چودھری وسیم۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اے انہاں گڈیاں شڈیاں کھلائیاں، باقی گائیاں شائیاں بدھیاں، فل دیسی ماحول اتھے ہے جی۔ گرائیں چوں نکلی تاں اس ویلے پہنچے آں جی اک مکان وچ، اور اتھوں اساں باہر نکلتے آں تاں بڑے اوکھے ہی نکلتے آں۔ عثمان اعظم اج ساڑے نال ہونا سی ہاں، تاں اتھوں نکلنا نہیں سی، اساں آ کے بڑے اوکھے نکلتے آں۔ تاں اس ویلے اساں آئے آں جی، تساں نظر اچھنیاں ہوسن پچھے منجھاں، گائیاں، فل دیسی ماحول نظر آئی گیا سی۔ اگے اساں انہاں نے کول گئے آں، ترابو کھانیاں سن، چھالاں مارنیاں سن پٹھیاں تے سدھیاں، اساں نٹھے آں اتھوں۔ میں انہاں لت بانہہ بھجا۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو، نظر آئی گئی ہوسی جی زمین دوز ٹینکی، جتنی اے وچ ہے نا اتنی اے باہر وی ہے۔ باقی اس نا پانی سو تکو اے۔ آئے ہائے، اوئے ہوئے، برف بنتا ہویا ہے۔ باقی منہ ماڑا سا دھوئی کنا، پر منہ نا رہنی کوئی پتہ نہیں۔ باقی اتنا ٹھڈا پانی ہے، پتہ لگنا برف پے گیا ہے۔ باقی اساں پچھے نظر اچھنا ہوسی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مکان۔ اے مکان جیہڑا ہے نا جی، ابھی زیر تعمیر ہے۔ اے ہے کہ اس نیاں صرف دیواراں شواراں ٹھیک ہیں، باقی کم سارا رہنا ہے۔ اور اس نی ڈیزائننگ چیک کرو، اس نا جا نمونہ ہے نا جی، پرانے دور نے مکاناں آلا ہے۔ تاں اتھے اگر تساں اگے اچھو اے، تاں تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن۔ پتہ لگنا کوئی مکان پرانا پٹی تاں آندا ہے نا۔ اس لیے کہ نیچا شیچا ہے کہ فرش شرش بس نے کہ بیل شیل جی لائی سکنے، سین شین بنائی سکنے۔ باڑیاں نکلی تاں اساں اگے آئے آں، تساں تکو اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اساں کی گھر نظر آئے۔ اے گھر تساں چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی پرانے اور قدیم گھر تساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ ادھر تساں ادھر پھرو اے تاں اساں کی واحد پہلا گھر جیہڑا نظر آیا، او چوارے آلا نظر آیا نا۔ پیارا ڈیزائن وی پچھے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور ڈیزائننگ ہے اور سیدھی سیدھی ہے۔ سیدھی سیدھی پلین۔ کوٹھی نمونے پر نہیں ہے۔ نہ، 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 نہ۔ اپر تساں تکو اس نے لگا ہویا چھانا۔ چھانے نال تکو بن سائیڈ پر امب کتنا پیارا لگا ہویا۔ امب نا بوٹا تے میں نا ماشاءاللہ ہوئی گیا ہے، کہ پر چھیویں چ پھلسی، کیہ فائدہ ساڑا۔ پھلسی تے چھیویں، تے تساں تکو چھتری ہے گول۔ بھائی صاحب، امب سو نہ گننا تاں می چوپیا ہویا امب نظر آ جانا ہے۔ ہاں، میں او کول ہی ہاں نا، او ٹینشن کی گننے ہو۔ ٹینشن نہیں گننی ہے۔ باقی اساں تکو جی نیچا سنگی نظر آئی نی ہوسن بکریاں۔ بکریاں وی۔ ادھر وی بکریاں۔ ادھر وی بکری ہے، پر اوکھی ہی بچی ہے۔ کتا کا پین لگا سی، اس نے پین گیا سی، پر بچی گئی ہے۔ بچی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر جی۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ علی اختر بوبی۔ بوبی، اے بوبی نال ہے یا اختر بوبی بس؟ عرف جناب۔ عرف وچ اچھنا ہے۔ ہاں۔ اے کس ناں رکھی ہوئی ہے تساں نا؟ اے جناب شوقیہ۔ شوقیہ، کیا خیال ہے جی؟ آپوں ہی رکھیا نے؟ اے بس سمجھو سنگے دوستاں رکھی کندا۔ پیار نال رکھیا۔ پیار نے نال رکھیا، بوبی آکھیا نے، بوبی چل پیا جناب، بوبی چلنا۔ اج وی۔ بوبی کے نام نال پچھان ہے جی ساڑی۔ پچھان۔ ہاں۔ اج وی چلنا۔ اس ویلے وی چلنا جی۔ تے باقی اس ویلے اساں کے جا موجود ہاں؟ سملوٹھا جناب موجود ہاں، محلہ تھنپال وچ۔ مہرا تھنپال وچ۔ ہاں۔ اسی چ اساں تکیا کچھ گھر اجڑے ہوئے۔ کچھ اجڑے ہوئے۔ تے کچھ آباد ہے۔ آباد ہے۔ مطلب متاثرہ علاقہ ہے ڈیم سوں تے، بالکل۔ تے کچھ ہے وی ہے۔ کچھ ہے وی۔ تے اس ویلے اسی کتنے کوئی گھر ہے؟ اے تقریباً 10 گھر ہے جناب ٹوٹل سارے محلے وچ، جنہاں چ اک گھر جیہڑا فی الحال غیر آباد ہے، او نواں تعمیر ہونا پیا، باقی سب آباد ہے۔ سارے نیں رہنے پے عوام؟ عوام آپوں رہنے پے سارے۔ تے جا اجڑیا ہے مطلب گراں اس طرح، او تقریباً کتنا کو اجڑیا ہے؟ او تقریباً 70 توں 80 گھر گئے نے۔ او تقریباً دائیں بائیں کچھ سوچانی چلی گئے، کچھ سیاکھ، کچھ جیہڑے ادھر اپنے پلاٹاں اپر۔ کیڑی برادری نے لوگ اسی رہنے زیادہ؟ اتھے زیادہ جٹ برادری۔ جٹ ہی ہے۔ جٹ برادری ہے۔ اساں اتھے تکیا سارے جیہڑے گھر ہے نا، او سمپل، سیدھے سیدھے پرانے دور نے۔ پرانے، پرانے دور نے، اس وچ کوئی نیا سسٹم نہیں ہے بالکل۔ تے اساں زیادہ جیہڑا نا پسند وی پرانا کلچر ہی کرنے آں۔ دیسی ماحول۔ دیسی، دیسی ماحول، ہاں، بالکل۔ اے کوٹھی موٹھی والا جو چکر ہے، وہ نہیں ہے۔ باقی اساں تکے جیہڑے اتھے نویں تعمیر ہوئے، او وی پرانے پرانے طرز۔ سٹائل نے بنے ہوئے۔ پرانے طرز پر، نیا طرز پر کوئی مکان نہیں ہے ادھر۔ باقی ماحول کیسا ہے اتھا؟ ماحول بہت اچھا ہے، صاف ستھرا ماحول ہے، کھلی آب و ہوا ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، سکون کے ساتھ زندگی اس وقت گزار سکنے تھے۔ باقی اے ویو دسو جی سارا، سارا جیہڑا ہے، ٹھیک ہے؟ میرا ہی میرا ہے جی، میرا ہی میرا جی۔ پرسکون ہے، سرسبز جگہ ہے ساری، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو تساں کیا کری رہے سو؟ اساں جناب اس ویلے بس نمازاں پڑھیاں، خدا کی یاد کری رہے آں اس ویلے۔ نماز پڑھی تے ادھر آئے ہو؟ ہاں، انشاءاللہ۔ باقی کہتا کیا تساں کوئی جٹ زمیندارا وی اپنا کری دے سو؟ او ظاہر ہے جو تو فیر چولی دامن نا ساتھ ہے نا جی زمینداری نا، کیا خیال ہے؟ باقی اے دسو فصل سارے سارے جناب۔ کنکاں شنکاں رڑیاں جی، چاچا، اور آئے سن باہر کنکاں شنکاں۔ اے جناب ساریاں سارا، سارا، سارا کوئی سارا اے تقریباً اپنی پوری فیملی نا۔ پورا علاقہ ہی نا تقریباً چیک کیتا جا سکتا۔ بالکل، کنکاں سنگی نظر آئی رہی ہوسن۔ اساں نے زیادہ تر جا مسئلہ کاشتکاری بڑی ہے۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ کتنی اک باری رہی ہے سر؟ اساں تقریباً 3 توں 4 بیگھے۔ ٹھیک۔ اور جانے دانے کرانے؟ انشاءاللہ۔ 1 سال نا خرچہ کمپلیٹ۔ تے تساں نی کتنی اک عمر ہوئی گئی ہے؟ میری عمر ہے جناب 60 سال اس ویلے۔ 60 سال۔ ذرا تساں ٹریکٹراں سے بغیر وی تکیا ہوسی سسٹم؟ ٹریکٹراں نے بغیر وی تکیا جی۔ بالکل تکیا۔ بلکہ خود میں کم کیتا۔ کم کیتا دانداں نال۔ جی۔ بالکل صحیح ہے۔ تکیا نہیں ہے، کیتا۔ تے کیا چینجنگ محسوس کرنے اس وقت؟ اس وقت بہت مزہ سی، سکون سی، اس وقت نہیں ہے۔ ہن وہ ذرا کہتے تھے، لوگ کہتے تھے کہ لوہے کے مز پھریں گے، لیکن سکون نہیں رہے گا۔ وہ بات ہے۔ او گل پرانیاں نی ٹھیک سی؟ صحیح گل۔ 100%۔ چاچا، ہن پرانا وقت تکیا جی، نواں وی تکیا، چاچا آنے پرانا وقت بہتر سی۔ بہت اچھا سی جی، بہت اچھا سی۔ مل بیٹھے ساں، سنگی دوست ایک دوسرے نال پیار کرنے ساں، انس محبت سی۔ ٹھیک ہے، سارا دن، ساری رات بیٹھے رہتے ہیں۔ اب ہن کوئی سلام بھی نہیں، ختم، بالکل ٹوٹل ختم ہو گئی۔ باقی چاچا کیا میسج دینے ہو تساں؟ پیغام کیا دینے ہو؟ میسج اساں عوام کی دیساں کہ پیار میں بندہ رہے ایک دوسرے نال، ٹھیک ہے؟ خود بھی خوش رہو، دوسرے کو بھی خوش رکھو۔ زندگی سکون نال گزارو، زندگی چند دن کے مہمان آں اساں، ٹھیک ہے؟ بالکل۔ ہنسی خوشی نال گزاری جو۔ بس میرا یہی پیغام آ۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت گھر، اور یہ گھر ہے محمد حسن علی ہاؤس، تساں نظر آئی رہیا سی۔ تو ادھر تساں ادھر تکو، اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی جنگل ہی جنگل، ادھر کوئی آبادی آئی کونی، اے تساں تکو، اے تساں نظر آئی رہے سن جنڈ۔ بیر لگے ہوئے نے اس نال۔ پر کچے۔ کچے بیر نے۔ آج لبھسن بیر ہی ماڑے لئی۔ آج بیر لبھسن نے، ہے بیر پنڈی نے۔ پنڈی تاں نہیں، دوئے نے۔ کیا کرو جی، لمے لمے بیر نے۔ نہ، نہ، دوئے۔ ہیں؟ گول ہے۔ اے دیسی بیر نے جی، آنے دیسی بیر۔ بھائی رکھے کھتے ہونے دیسی بیر نے۔ یا ادھر تکو، اے تساں کی نظر آئی رہی سی، جنڈی پر پئی ہے۔ یہ جالا پیا نے جی۔ جالا پیا ہوا ہے۔ بیراں پر۔ بیر خراب۔ باقی ادھر تساں تکو، اے تساں نظر آئی رہی سی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پرانا گھر۔ بوبی صاحب نا گھر ہے۔ یہ بوبی ہوراں نا؟ ہاں۔ واہ جی واہ، اگے بوبی صاحب اساں ملے سن جی، اے ہن تساں انہاں نا گھر چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر ہے۔ اے انہاں نا ڈیرہ ہے، او انہاں کرسی رکھی ہے تے بوٹیاں شوٹیاں نی گوڈی شوڈی اسے کرسی بہی تے کرنے نے۔ تے لکڑیاں بھی آپو چیرنے۔ لکڑیاں بھی آپو چیرنے، واہ جی۔ نال کتا بھی رکھیا نہیں کہ؟ اے کتا بھی نا جی، یہ بکری پیا سی گے۔ یہ بکری۔ یہ تساں نظر آئی رہیا سی سکا ہوا ککر، سکے ککرے نال تساں ادھر پھرو، تساں نظر آئی رہے سن نیلے ککر، اور نیلے ککرے نے تساں پچھے تکو، تساں نظر آئی رہے سن ماشاءاللہ پرانے پرانے گھر، او اگے اساں جاؤ تے اساں ہور پرانا گھر نظر اچھنا سی، اے تساں تکو۔ قدیمی پرانا جس نے دعاریاں بھی پٹیاں ہوئیاں۔ دروازے پٹی کھڑی نے۔ دروازے پٹن گئے، سیکو نال کھڑی سیکو کھائی ہوئی سی۔ باقی میں دور پتہ لگنا سی کہ فارم ہے جی مرغیاں والا۔ پر مرغیاں والا فارم نہیں سی ہے، اے اس طرح سی ہے۔ باقی او اگے تساں نظر اچھنی ہوسی ہے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد۔ جی ماڑے دوستو، اساں تساں کی چیک کرائی رہے ساں جی میرا مٹور نا گراں۔ وزٹ۔ اسی اساں اج جیڑے گھر تکے او کہڑے جے سن جی سارے؟ پرانے دیسی ماحول والے۔ پرانے دیسی ماحول والے اور سیدھے سیدھے۔ سیدھے سیدھے پرانا سیمپل ہوا، جس طرح پہلے دور نے بنتے، اس طرح بنتے، چینجنگ کونی آئی نہ جی۔ کمرے ترے چار، اگے فل، نکا جیا برانڈا۔ فل حویلی۔ حویلی تے اور کھلا اگے بیڑا، بدے۔ اتھے ہی لسیاں تے ڈنگر چلنے وے۔ واہ، اے پرانیاں یاداں اے سن۔ جی۔ نظر آئی رہی سی ہے ماشاءاللہ قبرستان۔ اس قبرستان وچ اساں جے قبراں تکیاں جی، اے تاں تقریباً 6، سوا 7-7، 8-8 فٹیاں لمیاں قبراں ہیاں۔ ظاہر ہے پرانے دور جڑے ہونے سن جنے، او لمے ہونے سن۔ انہاں نے قد جڑے ہونے سن نا، قد لمے ہونے سن ماڑے خیال۔ یہ گل ہے۔ تاں باقی اساں دعا کرنے، اسے قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نے مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین۔ آمین۔ باقی اس ویلے اساں پہنچی آئے جی، اے دیکھو، مسجد نے کول، تو مسجد نے اپر لگے ہوئے کتنے سپیکر؟ چھ سپیکر لگے ہوئے۔ چھ سپیکر لگے، تو یعنی اس نی آواز پوٹھا کیا خیری جانی ہوسی۔ جانی ہے نا، جانی صرف اساں گھٹ سننے کہ اگے پیچھے ہور ملی ہونی ہے نا۔ ظاہر ہے، بالکل ہے۔ ہاں۔ ادھر تساں ادھر پھرو جی، اے تساں نظر آئی رہے سن ہور پرانے مکان۔ او پرانے مکان نے اے۔ ایک اور گھر نے، کتنا پرانا ہوسی ہے؟ 1960 نے ہوسی۔ یہ چوہدری ایوب ہور نا گھر ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو بہت پرانا گھر ہے، او اللہ جنت نصیب کرے نے، فوت ہوئی گئے، دو پیو پتر چوہدری شان تے چوہدری ایوب۔ یہ کس نے مکان ہے؟ انہاں نی فیملی وچوں نے مکان ہے۔ فیملی چوں ہے۔ ہاں۔ جی، ماڑے دوستو، اگے اساں چیک کرائی رہے ساں جی کہ بیراں نی جنڈ، بیراں نی جنڈ او اوپر لگی ہے، تے بیر سارے اے نیچے پے ہوئے۔ اے کہ وچ کھشا کر جھلیا ماڑے لئی، تے بیر سارے نیچے آئی گئے۔ تساں تکو جی۔ بیر جڑا ہے نا، او وی سیبی ہے۔ اساں ٹیسٹ کری تے باساں اے کیسے بیر ہے۔ واہ۔ اگے اساں لبھنے ہونے ساں فروٹ شروٹ، فروٹاں دے بوٹے اساں لبھے کونی ہے۔ اساں اج بیر کھائی تے گزارا کرساں۔ سب سے چنگا بیر ای ایسی ہے۔ پر چیک کری سی اندر کوئی کیڑا تے نہیں۔ تساں مڑ بڑا۔ اے کیڑا نکا ہی ہونا، کیا آخسی ہے؟ پر کیڑا کیڑا ہی ہونا۔ نکا ہویا یا بڑا ہویا ہے۔ بندے ڈرنا چاہینا اس نوں۔ ذائقہ بھی چیک کراؤ نا۔ ماشاءاللہ، کھادا جی اساں بیر، اس نا ٹیسٹ جیڑا ہے نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سی، ظاہر ہے قدرتی سسٹم ہے سارا اس نا۔ تے کھائی تاں پتہ لگا میں کہ سیب کھادا۔ باقی سارا جنڈاں نال تساں تکو، اچھا نظر آئی رہی سی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد۔ اے اس محلے نی واحد مسجد ہے اور بڑی قدیم مسجد ہے۔ سو اس نی ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اور اس نے مینار سو چیک کرو ہے، بالکل ثابت ہے، کوئی پویا ہوا مینار نظر نہیں اچھن گیا۔ اور اس نے پر تساں تکو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انہاں رنگ کیتا ہے مسجد نا، رنگ اسی کرایا نے، تازہ اسی رنگ ہویا، بہت ہی خوبصورت مسجد لگی رہی ہے۔ باقی ادھر تساں ادھر پھرو ہے، تے تساں پچھے نظر اچھنے ہوسن پرانے پرانے گھر اور قدیم گھر تساں نظر آئی رہے سن۔ ادھر تساں ادھر پھرو ہے، تے اے پچھے تساں نظر آئی رہے سن ماشاءاللہ ہور خوبصورت گھر۔ تے اج اساں تھکی کافی گئے ہیں، ظاہر اساں پورے محلے نا جڑا ہے نا جی گول راؤنڈ لایا۔ تے او اساں تساں محلہ چیک کرایا، اس چوکے اساں آئے ہاں۔ تے اے اساں ہن اس لا اس پچھے چھوڑی جلے ہاں۔ اگر نیکسٹ کوئی موقع اساں ملیا تے نیکسٹ ویڈیو چ کرساں پر ناں تھوڑا جیہا اس ناں تھوڑا بدھی جائے۔ اج اساں دو ناں لائے، اگلی واری اساں ایک ناں لایا سی میرا۔ تے اج اساں ناں لائی جلے ہاں میرا مٹور، دو ناں لائے۔ تے اگلی واری آئے تے چلو تریا ناں اس نال شامل کرساں تے اور تھوڑی ڈفرنٹ کری تساں ویڈیو چیک کراساں۔ اج نی ویڈیو تساں یقیناً پسند کیتی ہوسی، تساں نی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے سے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔